Banget di sini. Rame. Mahal pemandangannya. Kecil jo. Jembatan jodoh. Ya, baru mana nih? Ada pohon. Pantai Pohon Cinta. Tengok, tengok, tengok. Apa tu jo? Oh, oke, boleh. Man, man, man. Mana? Halo. Berapa sana dulu aja. Taiwan pa totor ni? Taiwan. Kota Taiwan. Kota? Kota dari Tatalin ke N T. Kota dari Mama Limat, teman. Dan watiya olo monari to, watiya kote. Dengan turu watiya, dengan turu. Hah? Dengan turu. Mana lagi mau ini? Oh, tidak mau dipikirkan. Akibat. Bagaimana pada mau, Bang? Oh, di dalam. Lewat ya, mandi? Mau mandi tok model, mau itu aja, tipe liwat. Tahu.